Plateau artistique di o de fanafu jeudi bakadina, vendredi, samedi anga dimanche seefi, na fermeture fu a Jeux Aluku. Ok, enke i taki plateau artistique, da taki band seefi o pee? Ya, band seefi o pee, bun band seefi o pee, enke nownow de, na ape den band enke Sekawel, Mister Den, ala den band na ape yo kisi. Dimanche pareil, a bun meta band yo kisi tu, den band enke Big Boss na ape, Saison Band, ala den band na ape yo kisi, na Marsha Joe, ala den band na ape o de na Papaïchton, a weekend na ape. Kon taki wan tuutuu sani, link ambiance tuutuu di u mu kon si quoi. Ya, a moment di i futu kisi Papaïchton kaba, ma den kipi, wi si suku peesi a o go siibi. Bika na den da i sa yo go pasa. Na i si, na wan weekend di vraiment chargé quoi. En émotion a chargé, en savoir-faire, omen sani ye leli en même temps, yo piisii, yo nyan, yo diingi, ye, ye. Efu i teke tu taki, a abi mi na hafu mi be kai, ye subi dongo na liba sikin. Ya, i á si paliboto moo seefi. Soso motolu boto, senki boto, fi i luku bun seefi na soso senki boto i e si be i na. I ná e si paliboto moo. Na paliboto seefi i á e si moo. Na a sani de ne na wan fu den épreuve phare fu a Jeux Aluku tu. A se paliboto komoto na Papaïchton na ape lanpe, abaa go na abaa se fu daai kon baka. Ya, dati wani taki den be a sa tai fu a taanga, ma a sa puu, na den be a be lowe. Bika a wataa e lon, wataa e lon. A wataa e lon. A abi boto di, a abi man di lowe gwe te a ondoo fosi a o puu kisi enseefi baka. Ya, i sabi? Na a be a épreuve na ape di e poti na a lasiti épreuve fu a dei fu dimanche, de na ape. Eeye. Et son de rappel taki tu, le 15 mai a so, na a lasiti dei fu a inscription. Wan sama ná sende a fiche d'inscription fi en gi en mairie, fi en mairie sende en gi mi. Ofuso kande a sende en gi mi, na mi fende a confirmation fu a mairie fi en taki a mairie Papaïchton fende a fiche d'inscription fi en. Baka na ape, a ná o fende peesi moo. Kande fa mi e taigi yu, a demande ipi moo a peesi di de. Eeye. Dati wani taki a e fika seibin dei namo. A e fika seibin dei, a á fika ipi moo. Wan wiki namo fu den lasiti équipe. Parce que den sama di e luku u nownow a so, efu i sabi taki i wani go a ini wan team, meke moiti taanga taanga fi i go inscrit. San, pe de a inscription? Solanga i go na a mairie fi i commune, enke fa a mairie Soolan de ya. Na ape a sama e go e taki mi wani participer na a Jeux Aluku di o holi a yali ya. Mi wani go a ini wan fu den équipe. Iniwan inscription, mi denki, appuyé par un certificat médical. Ok. Ye, bika efu i abi weli boo, i á man go a wan équipe taki yo go fu go du den sani, bika efu u sabi, a physique, a e akisi fulu fulu boo, a e akisi fulu, i mu bun, i ati mu e naki bun. Donc, a certificat médical a de fanowdu, dus i mu kisi wan pampila fu dataa taki i sa meke sport physique. Exactement. Voilà. Ok. Ok, d'accord, d'accord. Leti enke fa den man taki, voilà, mais a Jeux, sende i taki soso wan sama be go kaba, ne i meke contact anga en, a fa i si i kaba fende ala den sama, ne i go miti a DS fi i baka, na man i seeka ala sani go doo. A so a team e meke. Oke, a ná wan gaan compliqué sani. Non, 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 a ná wan taanga sani. Compliqué, bika a uman a fosi leisi di u go, di u si a fiche. Ne di u go, den go miti mi so, ne mi a taki a soso man, ne a taki oke. Ne a taki fu go miti soso wan sama. Ne mi anga a pikin di de, ne a taki oke. Meke i kisi, ne i tyai kon gi mi, ne i sikiifi wan den sani di u abi, na fa u go a wan pampila, ne i tyai kon gi mi, na mi e du ala sani. A so man. Ma yu enke man di be go kaba, fosi u go na a fa den kai en, u e train fosi u go, efu na... Non, koso a fosi pasi u be go, u á train. A deuxième leisi fu a train. O, kon taki a koso u go. A koso u go. Bika a man be de a ini u ini kaba, bika a patu de be meke kayak fulu. Ok. Na de a ini u ini kaba. Ma ná kayak kon a wan ya u... Non, ná kayak kon a wan, u sabi na a physique. Den man di lobi go a busi, enke fa den man e taki, step subi a kondee. Ande de a ini, efu i no poi, se step pikin mamanten, no man e subi a tapu na ape. Ape be de anga paliboto, nono, paliboto ya. Bon, a wan tyo man be gwe de, a hii dei, u e gwe anga paliboto de i suku. So i si o kon de i fu na tyo tya toto ya, we fu mi moo. I ka de sa ya o fu ko, a ná so man fu. A ná de so a hande. Na kon taki san i taki a so, den taa team bigin feele kaba taki. Na a paliboto anga a disani, kami ná poi, u be kele woto u seeka ya, ma ná poi. A paliboto anga a kayak na a wan? Non, a ná a wan, bika a kayak, a so, a omen sowtu fasi a kayak de. A abi a kayak une place, a abi a C2, a canoë. A abi di man, na a paliboto dati ape wan taa sani, anga udu den meke. Moo ibi fu puu quoi. Na en fait, a pali boto fu ala we go a seefi yuu, taa team á be fu wini, bika efi i kai pali, kai kon fosi, da man fu baka o kai, wa o go anga fesi. Ala anga u mu go anga a seefi kadansi u mu oli. Ofu wan man e weli, na u taki san o go saka a niveau, na fu den pali ná e go a seefi yuu. Soso kali. So, wo de meke toon, wo de da e mutu na a seefi fesi. Ye ke wan di pe mi a jou, ka i na a pofu wan jou, bika mi akisi te wi a taki mi wan de a ini a team de, man fu taa, man fu la mairie. Den man wan poti. U sani wan poti. Wan pe tuto bia. U sani wan poti. Mi seefi a san mi taigi yu. Ma yo toka de ma taki no yo, ala sigiri. O wan performance. Na wakti na ali tetei no, ma be we pode ande no. Ba, u e taki den kisi man seefi e pee tu. Non, ma son épreuve moo taanga yu, wenke man di be de a ini a pofu den joueur seefi. Non. Son épreuve taanga na ape. Mi a wan de taagi, franchement, mi na o, ma mi na a sutubo. A sutubo. A sutubo de taagi. Mi kan a be go si no libo fu sutu. Den man kutu na ini taki na ande mu sutu. Ala di kan si tu mi sutu mi si de. Ya, man. Ma yo to, a fale kan seefi á facile. Non, c'est Pas à côté de mon âge. Non, a boto. A boto to. Mi so mi malo e tu. A pali boto. Non, ná pali boto, a boto fu hali si so. Ah, non, dati physique. Efi a luku boto. Efi a boto, a boto, pa pa, mu go. Ini a tokotoko, ya sa tokotoko, so a boto de ne. Bika san de fu ajouter wan ini a pisi fu a remontée de pirogue na ape. Il y a wan spécial boto meke. A mairie Papaïchton meke wan spécial boto fu a remontée de pirogue na ape. Bika gi mi, mi a kosi boto, gi mi, ne ki den man be o poti lolo yo. Bika so tya yo mu fu hali boto, den man poti lolo a so komoto anga gwa. Ye mo ga. Non. A mi a libi libi doti. Ma ala wa pe a épreuve na ape tu expliquer wan tu taki a ini a tuutuu fu busikondee sama libi. Na même te kande ye, te enke now ete, te kande dee wataa, te kande i fasi, i a fu hali a boto subi. Ya, en na ape di sani ná e go a ondoo moo. Ape na fa i fasi, anga so i abi fu hali en. Wan taki ala den jeux di e pasa na Jeux Aluku, na wan sani di we du a ini u libi ini kaba. A ná sani di we vote taki a fu du wan pee. Na sani di we du kaba a ini ala u libi kaba. Ye. Kon, san di u be sensé du, bika nownow fu mu taki a kon de so moo, a bun enke fa Jeux Aluku de a so, na we go leli den ma, pikipiki baka. Ma na a nen mi lobi taigi u tu taki a tuutuu libi na anda de, tuutuu libi á de a so. Ba, bika fu mi akisi u taki omen leisi u go wasi sani a liba, a mu ya, u ná noiti go wasi sani a liba tu, u go. U ná go tu. Ye go wasi sani a liba pe. Mais oui, pe mi de na a sii de, na mi e go wasi sani a liba, u man ape ná e go tu. Ma ye fika, i lai mi lai babo na saka wan tyobo sani, mi anga mi boliman go, a uku pilen, we wasi sani a liba. Ouais, non. Mi taki mi be libi a tuutuu libi seefi. Ye wasi ala den an na ape, ye uku kon boli, dan nownow na ape kisi a fisi, go boli en nownow, we du ande. Wá bai, wá go bai fisi tu. Non, ala wasi de, ya, vraiment. Mi fu poti wan mofu, bika u man seefi, Wi Lutu Media seefi, a couverture dati ki be na, wa wani taigi yu taki di a osu na e luku. Kon si en, a bun, Hector, moi sani na SOLSU be go ne. Franchement, i si taki ala den sama di kon na ape, i si taki den de a ini a dynamique fu feti gi den seefi, fu wini, yes, non, a be wan moi sani. Den sama di á go ete, ne u abi a occasion, ne u abi a, bika vacances, fa ba den taki kaba, u poi fu meke a moiti fu go, u go, mi ná e koli u, en den sama e fanga i bun na anda tu, e fanga i bun, bika i nyan bun. Sa, bon, u kon, mi á wani taki sa, bika u o taki kwa, maski fi ga, yo tu a taki gafa, yo tu, ya, soso de gafa. Mi á wani taki fu taki mi e gafa, ma fu a fa den luku, a luku de. So le fegete, le rappeler u date na di 4 anga 5 dei fu seibin mun fu baka yali, a e go na Papaïchton anda. En den baala fu abi moo sani fu fingi tiko a de a wi, so abi tiko fu aba Jeux Aluku na so ete. Be taki en kaba. Den sponsor e taki en. Ok. A bun, a bun, wan taa sani tu. A fa den e kai en, bika a sani di e wini na a Jeux Aluku. A Jeux Aluku, na wan sani di e kon, den man, a weka, den man abi wan coupe meke. Même Ligue des Champions, den abi wan coupe meke. We, disi a so, useefi u abi u Busikondee sama, u Busikondee artiste, di meke wan coupe spécial gi a Jeux Aluku. Carlos Adoude, ne meke a coupe na ape. A gaan bigi coupe seefi. Bika te i pee a Jeux Aluku, na den aiti fu a de den e gi wan coupe tyai gwe. Ma a team di wini en, a Jeux Aluku, na den e gi en tu beikol. Den e gi a beikol fu a, wan taki wan gaan beikol seefi, di o tyai go baka anga wan beikol fu a oli fika neen osu. Na a gaan beikol na ape kon taki yu e oli en neigin mun langa. Aitin mun langa kon taki yu e oli en na i commune. Fu na Cayenne wini en, fu na, no, na Apatou ne wini en, a coupe na ape. A coupe de e siibi e weki na a mairie fu Apatou normalement. Na a coupe na ape, da we go teke en dii mun fosi a taa jeu poti en place baka. Na dati wani taki 12 fu a mun di e kon ya so. Na we go teke a coupe de, wan boto komoto spécial fu dongo kon teke a coupe na ape. Ya, a coupe na ape, u ná man go femi en kon na plein gwe kon so fu ala sama e si en. A fu waka na ya, a fu waka a ini a liba. No, tuutuu sani we taki, ma tuutuu sani, na wan coupe di i sa go fende kon poti a ini plein, i plein go kai towe a coupe fu i. Da na ape, na so de a ini a liba ini a coupe e waka, a o waka komoto fanafu 12, siibi na Gaan Santi. Ya, i den Gaan Santi sama fende si en puu wan foto anga en. I sabi? Ok. Ye, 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 ye. A coupe e représenter ala Busikondee. A e représenter ibiiwan geste fu Busikondee sama. A coupe de e représenter. Donc kon taki efu wan man fende a sani na ape tu, na den sani di den man poti na a musée fu Paranda, moni sani de na ape. A gi na sani ne, den fende Apatou fu go, so den be go teke a na ape na a tide go seli omen moni. Da i sabi, i o si enke a switi toli baa, a tu na wan kon coupe de ape. Ya, na a so de, no, no, wa be poi sende taki de a Papaichton da, na u sende teke a coupe de taki, baa, sende en gi wi. Na wan kon sani de ape fu sende taki, na wan sani di i man estimer anga moni. A ná abi prijs. A ná abi prijs fu moni. I sabi, a abi sani di i ná man bai anga moni. Leti enke fa u libi de ya, u ná man bai u libi anga moni. Na te a coupe de taki, na u Busikondee sama sani de na ape. A ná efu i go gi en kon so na ape, i leti enke u gi u kultulu tu. Ai, a so en te a coupe na ape. Dati wani taki ete, mi e taigi i taki, na gaan pilote seefi anga boto kon teke a na ape. Wan spécial pilote. Baa, i seefi o de ape, den sama o si en en live tu. Taki na wan délégation, u anga Parc Amazonien, na Guyane Première o de na ape, fu kon poti a coupe na ape a boto. Na den na ape den suivre en direct fu si a sani di mi e taki ya, fu den si fu a wan lawlaw coupe mi e taki. Sondee fegete, den sama fu mi a Gaan Santi, mi be de fu go puu foto anga a coupe, yo, tu taki. Yo pasa anga Gaan Santi. Ya, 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 a coupe a fu siibi a Gaan Santi. Fosi a go doo Papaichton na a taa dei fi en. Fu go doo pe a sani e oli baka. Fu wan taa commune kon suku fu wini en, ma den si a o meke mi o taki, a team fu Papaichton. Ne taki den man wini en fu fuka anda anga wi tu. Bika di a coupe meke kaba, na u ná fende en pasa te anga useefi fosi den Apatou be a teke en. Ye, ye. Kon taki a team fu wi, a taanga, a taanga efu san e manke wi. No, den be abi moo taanga, ala den team be taanga, mais c'est que den be abi moo âge, mi á sabi sowtu épreuve den man wini fu a du. Fa u du man go a fesi bia. A e go anga, a e go. Kande ki pasi te su bia bon. Kande no, ma a e go anga chrono. Kande ne mi subi en kande 30 secondes, mi subi en pla, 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 saka baka. Kande a taa man di o go, kande a teke 1 miniti. Kande wan taa man di o go, kande a teke 25 secondes, a man ape wini mi kaba. Anga a point di mi e teke en. Langa mi de a fesi, anga a chrono, a minute, mi de a fesi. Toujours taki mi o go a fesi. Ok. Na a di fu a parcours di den man e meke a ini busi, a wan de a lai point. O, ya, na mi kon taki na wan se moo lai point. Ya, ma a di taa wan di lai point moo taa man. Ai, a moo na a wan fu den gaan, en fait, na tuutuu fi i concentrer na parcours du Marronnage, winsi i be de booko, ai si de, mi si enke i sa subi gwe te a fesi. Ai, kon enke fa mi e taigi, na wan épreuve di lai taa pikin épreuve a ini. Ya, i na wan épreuve di a ini a parcours du Marronnage. Bika mi be go na ala ten, ke no den baala fu sutu go fu Maripasoula, den man e akisi den taki fa den du lasi. Den seefi á fusutan, ke no, fa den du lasi. Fa den du lasi. En na a wan sani di den joueur e de à fond. Na wan di den e teke à cœur, c'est pendant den première, den épreuve na ape, i si taki den man wini, den wani wini seefi. Mi sabi taki tu a yali ya, den sama, den baala fu u na Busikondee tu. Den baala fu u a Busikondee tu, na a seefi sani, den o kon bun a leisi ya. Ete wan leisi mi o taki wan sani tu, na gi den, bika fa mi de ya na mix Dyuka anga Pamaka sama. Na a yali di pasa den Pamaka sama fu mi á be kon. Na mi e lancer wan appel taki gi den Pamaka sama taki den abi seibi dei ete fu miti, soit den e miti Baame of Soolan, soit den e miti Masa, fu meke a Pamaka équipe. Eeye, taki den wani suku den Pamaka biya anga den Pamaka, mi e si fu mi á be de a ini a orga, mi be o pee gi Pamaka. Eeye, ma mi de a ini a orga, ná man pee gi wi. Eeye, bika na, Yo, Tom, de ki a be falu kuna na? No. Baa, ete wan leisi ya, ne di mi kai gi, di mi kon na plateau. Mi na Dikan. Wala e kai, a fa, la régie. I ta ya wan taki, a uman ya de Dikan pikin. Ye, ye, wi Dikan. So den, wan sama mu de ki a kon lati, baka te kande i kan go luku a live, ma fu wani répéter en gi, a si taki den wani moo explication na den différents épreuves di de, na fa den e kai, ma fu wan répéter. Ma u o répéter den gi en, a ini den, a abi neigi épreuve. A fosi épreuve di e bigin a de, a lai u, na a fiingi lansi. Ye, a fiingi lansi, ne na a fosi épreuve di e bigin a jeu. Baka a fiingi lansi na den e sutu boo. Dati na a tweede épreuve di e bigin a ini a dei ini. Baka ten na abi a tir à la corde, ma mi denki taki a wan ape, den o inverser en go a lasi a leisi ya so. A lasi fu a journée fu samedi. Bika a o abi te anga finale seefi fu a sani na ape a leisi ya so. Baka dati, a abi a lon anga ibi. Baka dati tu na abi a dyulu di de ape tu. Fosi den o go fu subi na a kokontobon. Baka a kokontobon na den o meke a parcours du marronnage, pe u be taigi u taki a lowe maten a ini busi ini. Baka a parcours du marronnage a lowe maten. Enke fa mi be taigi u tu, a ini a lowe maten, a omen épreuve go na ape, pe i mu lon lai anga wan pikin modèle kanso. I mu lon lai wan bidon, wan bali fu 20 liti. A tim fosi di lai en, ne e bigin lon teke busi. Na a wani taki fi i lon go teke busi, a lasi tim di kaba lai e kon miti i a pasi na ape, ete fi i lasi a ini a busi ini de. Bika a sani den man poti fu buuya a ini a busi fu luku fa i e komoto kon a ganda. Une fois i komoto kon a ganda, te anga a lasiman fi i de, taki okay, i kaba. Na abi wan taa épreuve a ini ape tu, pe den udu di u e koti faya wataa gi den boliman fu u te den meke pikin. Den vawdu, ala tim e seeka, e puu a vawdu, seeka a vawdu baka. Vawdu ete wan leisi na a udu di u e tuusu a faya di u e wasi faya wataa. Baka dati na i e go meke wan kokooko fu lowe gwe. Ya, a kokooko na wan ande i e meke anga kamina anga tuutuu. Ya, i e tei en miti bun fu luku fi i sa lowe gwe a liba anga en. Ande fi i meke en tuutuu, i e lowe komoto na a patu kon ya sondee wan angii. Ye, na a kokooko. Baka dati a lasi épreuve fu a dei ini, na abi a sitee puu pali boto, pe a abi aiti boto, pe aiti tim e puu paapa fu go na a bal daai kon. Ai boto. Ye, na den épreuve de na ape, mi o taki mi piki a question fu a sama na ape. A taa sani baka, yu, i abi wan tim, kande wan, i be wan fu den wani piki. Sowtu conseil i e gi den sama di e meke den tim fu den, parce que a abi lon anga ibi, to taki a abi sani di vraiment physique, sowtu conseil i e gi den sama di e meke den tim fu den? Fu go meke den tim. Non, ape, fu den sama meke den tim, den bigin seeka taki di yo go, den ná o go miti fasi sani anda. A o tan anga pikinso, bika fu na fosi toon yo go. Kande fa a de, kande noti i abi lon anga wan ibi ete, kande, ma i e si wan kasaba saka, den man ape ka taki. Bika i e si wan kasaba saka, i e si wan, kande wan sani fu 15 kilos, kande 20 kilos, fi i mu lon anga en. Lon go doo, i ná o doo lon go, da yo gi a man fi en anga en, fa a man mu lon kon baka. Na i e si kaba, na den man seeka bun. A ná toku taki di yo si, na i e go na a sani de so. Kon taki den man mu tyai taanga man. Ya, man mu tyai taanga man. A sama physique ya mu abi taki, a kilo, a poi oli a kilo, langa i poi oli a kilo, taki a kilo ya i poi oli en. Mu abi deki ati. Ya tu me na kitu. Yo tu ya bon, san fingi tu fu conseiller den sama fu meke den équipe fu den? Enke fa a taki na ape, na so a de tu. Ma leti enke wi, fa a de na ape de ape tu. A de gi den joueur tu, ma de gi a population anga ala sama di e kon tu. Wan taki enke man di e kon fu pee a jeu. Fi i wani tan a dansi te mamanten, dati na yu. Efi i wani tyai lof te mamanten fi i go pee jeu, dati de, a de gi yu tu. U ná o interdire wan sama taki i go didon, na yu na o de, di wo seeka gi i, i nyanyan o de, a nyanyan pisi o seeka kaba, na wi e seeka en anda. Anga enke man, o de participant, den ekipi, anga ete wan leisi, anga soutien fu den maire fu ala den commune di e sende den tim fu den kon. Ok. Wan sama be e akisi, di u be piki a question de kaba fu, est-ce que a abi wan accompagnement fu a mairie fu Papaïchton, di o kon, a ni kon na anda, na san fu u be piki a question de. Mi be piki en, mi taigi en taki meke a teke contact anga mi, na we meke moiti fu poti en a ini wan boto ini, fu doo tyai Papaïchton. Ok. We meke moiti gi en tu fu a fende wan peesi fu a poti en amaka. Ma, a Kali a nombu fi i gi den. Ok, kali a nombu fi i gi den, meke den sikiifi. A nombu sikiifi na a nyan doo di a baka di o bi a flex. Ok, baka te wo, ma ete wan mi be kai en, a nombu fu mi na 06 94 92 52 27, 06 94 92 52 27. Ye, soit WhatsApp ofu bel, na a wooko nombu fu la mairie Papaïchton de na ape, na mi e piki en ala yuu. Den ekipi, petit déjeuner, repas midi, repas soir, ala den teke en charge, la, ok, organisation. Oui, na wan, non. Piki organisation, we mi tyai. A so ede tu, we gi daa ete wan leisi na den partenaire fu u, enke fa Tata be taki en, we gi daa na CCOG, a hii CCOG we gi daa, a hii DGCOPOP we gi daa, a hii Parc Amazonien, anga san mi feegete moo tu bia. GAL Ouest. A hii GAL Ouest seefi, we gi den daa, bika den man ape e poti ana a ini a sani ya so. Ye. Ma ete wan leisi tu, den partenaire seefi, enke Wilutu Media seefi, we gi daa tu. Fu a wooko di e sani. I si u anga i feti e kwali seefi ya, bro. A so a de, a so a de, ya. Taki seeka sani. En we kon doo na a kaba pisi fu a programa ya, so dati u e kii, mi á sabi sowtu wan fu u meke wan tu wan résumé, bika na a pisi ya so u o koti paati gi den sama fu résumé ala a hii sani fu a Jeux Aluku, wisi a tu man wan, fa den e kai en, langa langa tumisi. Na a de gi wi kaba. Nownow san we taigi den sama fu kai den sama kon 3, 4, 5 seibin mun fu baka yali 2026 na Papaïchton, fu kon luku san o pasa anda na ete wan leisi a Jeux Aluku, san na en concrètement, nownow, san u taigi den sama? Oke, enke fa mi be taki kaba na a bigin, a Jeux Aluku na wan sani di u poti en place, di u poti a peesi, fu weki a kulturu baka fu busikondee sama. Ma tu, busikondee sama wawan, ná den wawan o kon na ape. U abi taa nasi sama di o komoto, enke fa u taki, den di o komoto na a se fu littoral, Cayenne, Matoury, ala den taa commune na anda kon. Den du fu Soolan ya seefi, bika u abi taa sama a wi ini. Da den o kon fu paati den kulturu anga wi tu, den sabi fu den anga wi tu. Ma moo fulu na fu poti a fesi a kulturu fu busikondee sama. Enke mi lobi wan sani baala Yoto be taki, taki te i waka na a sikin liba, i ná e si paliboto moo enke fa den sani ya be de. En te i kon, na ape yo kon si taki, ei, den sani ya be de ete pe sama e puu boto. A kon langa mi á si den sani ya moo. Dus den sani de de fanowdu fu si. En a ini den sitee, a ini a gaan sitee pe di we go ya, a abi tyaipi sani di e gi angii fu si di na wan piisii dei, en sikin seefi a piisii dei de tu, a abi taa sani di o feni peesi. Den sani enke nai pangi, enfin, leli nai pangi, leli pee doon, dansi awasa. Efu i de wan sama, kande wan umanpikin efu wan manenge, i á sabi dansi awasa, ne kande i wani leli fu dansi. Ala den sani de de feilei na ape. Ná fu moni, na fu soso den o leli i. Efu na wan pikin tembe i wani leli meki, fu na puu kaabasi, ala den sani de de. Yo si omen diflenti nyanyan seefi fu busikondee, di kande i á be noiti si, ofu kande i be si en, ofu i be yee fi en, a abi langa ten. Yo si en fa ai du, ma kande efu wan misi de a ini, iseefi sa poti du fi i pakisei anga du fi i denki, du fi i sabi go a ini u taki, o, we, mi ape mi de na anda, a so mi leli en. Dus ala sama de welkom, boiti toobiman, boiti kwaliman, na tapu den dei fu 3, 4, 5 fu seibin mun fu baka yali, na commune Papaïchton. Sondee fegete taki a boto, ala den boto na Soolan lanpeesi den e komoto. Gaantangi fu u. Efu i abi wan taa sani fu fingi? Kaba mi feegete ande complètement taki a Jeux Aluku tu abi a Jeux Aluku Junior, di e de le 16 juin. Ka fa we pee anga den gaansama ya tu, we former a relève na baka ape e kon tu. Dan taki den yonkuwan di de na école élémentaire, den pikin di de a maternelle, den e pee tu, den pikin fu den sikoo fu Mapa anga Papaïchton, den e pee, ma a Jeux Aluku e kon a tapu tu. Dan taki ná gi den gaansama wawan, a wan vraie éducation we gi na a Jeux Aluku anga ala a corps fu libisama, ala yali quoi, we gi a éducation na ape. Na a lasi sani mi be wani taki, taki ala sama de welcome ete, ala fa mi e taigi u taki son leisi mi lobi kai den mati fu mi taki, biya, u kon a Papaïchton, u kon luku san a tuutuu libi. Mi e taigi u taki u kon luku san a tuutuu libi. Na fanafu pe i doo Papaïchton wataa mofu, na i fusutan taki no. Saide san mi be e du sensi te taki mi ná kon a Papaïchton ya, biya. Baa Flex, taigi den efu a lei mi e lei, baa. Donc na nyanyan à volonté, na diingi à volonté, ala sani à volonté. Tadaki, den sama di wani de a ini a tuutuu mouvement, tuutuu piisii, le 3, 4, 5. Ya. Papaïchton. Den seefi e fii ete taki den o denki taki den a kondee pikin. Fa den e si, fa luku san na kon, bika te i go, den e si enke i a kondee pikin. Ya, mi e fii seefi kondee pikin na anda. Na baa u kon anda, den e accueillir sama na a fasi, Papaïchton, na a sani di u moo sabi du na anda. We wakiti ala sama di wani kon e baa. Sondee fegete taki a de belangrijk fu taki a pisi ya taki ala den beni di baala Yoto be kali, ala fi a o de ya so tu, na fu soso. A boto na fu soso, i ná e pai no wan moni komoto na Soolan fu te i doo anda, i ná e pai siibi peesi. Oke, i sa tyai moni fi i bai i nyanyan, i sa tyai moni fi i wani si wan sani, i wani bai en, fi i bai en. Ma ala a waka fi i fanafu di yo komoto a Soolan ya fu te i doo Papaïchton, na fu soso, no wan moni i ná e puu a i saka pai. Ala den beni di o pee, na fu soso. I e dansi ala, i a man kali wan fu den gaan artiste, Young Boss. I abi Zepek. Poplan, na a se fu Cayenne. Dus, i abi Marsha Dju, Tchapu. Omen taa beni de ete, ala den beni fu Aluku, ala anda den artistes locaux fu anda, Seka Wele enke wan fu den man di, voilà. I abi beni, i abi reggae beni fu so anda seefi di den man e pee reggae, yo denki ala Jamaïque de ete, den man de e pee. Tuutuu mi e taigi, ma i sabi, den man na local, donc voilà. Mais den man na tuutuu pokuman. Donc, ye, ye. Plus tu, a ini ape tu, a abi omen dansi groupe di o komoto fu Soolan tu, a abi Les Anciens di u lobi dansi, di o kon na anda tu, teke moto kon dansi anda tu. A abi den dansi groupe fu Apatou, a abi dansi groupe fu Gaan Santi di e kon na anda tu. A abi dansi groupe di o komoto a Saanan, awasa, a abi man di o kon pee normalement obi ape, ne di o pee na anda tu, na a dei na ape. A abi MC di e komoto na Gaan Santi. Donc taki a na hii la Guyane, Saanan u daai fu teke den artiste. Na sani wan, a ná wan kodo peesi sani, na ala sama sani den we du na ape, a leisi na ape. Artiste Swasi, ala den team, ala den tu kondee, ala den busikondee nasi e go miti na ape. Sama di ná noiti si Dyuka, Pamaka, Saamaka, Kwinti, Matawai, Aluku paapaa, meke den kon luku a Papaïchton fu wan leisi. Na ape a o pasa. Kon taki no wan taa peesi na den pasa. Ye, a taanga fi i feni ala den sigisi na ape paapaa na wan peesi. En ala den tiiman na ape, den kapiten fu den, den basiya fu den e sidon paapaa anga a people fu den, den e de paapaa na ape, na Papaïchton a ini den dii dei na ape, den e de na ape. Ya. Kon taki pays Boni. Pays Boni toch, capitale toch, ya tuutuu, u sabi taki Papaïchton na a capitale fu ala u ya so. I si, i go a hii Faansi, te i akisi taki, par exemple, a hii la Faansi, pe u kan fende wan gaaman fu busikondee sama fu hii Faansi, kai go, kai kon, na Papaïchton wawan toon en, wan gaaman de na a se fu la France seefi. Wan busikondee gaaman, na Papaïchton. Gaaman á de a Mapa, no? Mapa? No. Mapa no. Na Aluku den na ete tu, na Papaïchton na busikondee kondee tu. Den anda en pikin de tu, baa, no. Taki na Papaïchton na di sani man, pe fi i fende wan hoofdkapitein na la Guyane, pe o fende? Na Papaïchton o fende. Ye, fi i fende kande, par exemple, wan puu baaka, à part Apatou, na Papaïchton namo i sa go a wan puu baaka, anga Apatou namo, bika na Aluku sama kondee de ape ete tu. Mais précisément i taki na a se fu Faansi. A Faansi. Faansi se, Faansi se, taki la France, mais taki na a se fu Saanan, ma fu Faansi doti, la France seefi, fi i wani si wan tuutuu kulturu seefi, na Papaïchton i abi fu kon. Ya. Da sa, voilà, ma si ki taki ele, ma si Non, ma a wan konsani, bika si, non, ma te a sabi tu, na yee si enke na mi e, i si, ma donc na pe ka réfléchir. Ma i bedoel, a ini a histoire fu Faansi, a ini a geskiedenis fu kan taki a ini Saanan tongo. Na a sani di a man e taki ya, na Papaïchton i o feni en. En fait, na a se fu Aluku se i o feni en. Wan point mi be feegete, au niveau fu wooko taki, a sécurité fu den sama, san u sa taigi den sama na a pisi na ape. Ok, ete wan leisi. Na anda, normalement, wan la fête be pasa, mi si den man teke wan groupe de sécurité, mi ná noiti sabi fu saide. I kan noiti wan dei, mi si wan pasa anda ne feti feti. O so go ne a lei, den sani na ape. A da ete wan leisi mi e taigi u taki na kulturu kondee, na busikondee sama kondee, anda sama e sabi piisii anda sondee wan feti. Bika mi ná o we san woli na anda, mi ná be a ten den man e taki sécurité, mi ná noiti luku anda na ape, sécurité ná be de, bika sama ná e kwali anda, sama ná e feti anda. Ma quand même, a abi wan association di e tourner fu meke a sécurité toujours. Ma ete wan leisi anda na wan commune vraiment di abi kapiten den sani na ape, di i sabi a kulturu e de na anda tu. Pe den e taki anga den gaanwan fu ala den sani de fu problème á mu kon. Bika fa den fosi a sani de oli, da fu mi taki ya so baa, no. Den kapiten den e kai kuutu anga denseefi fu begi gi ala u ya di o teke boto fu kon a ini a liba ini. I sabi? Ala den sani de e pasa fosi den gaan événement ya so. Na meke den de anda kii den, den taki den o komoto ya so. Wan fu di den fu toki si a liba a ini a boto ini. Na wan sani ya man du den fu te den daai den osu. Sem so den o doo den osu baka. Anda hii liba ya o taampu anga den. Ala den busikondee ya o taampu anga den. Bika a ná ogii den e go du, a bun den e go du. Ye, ye. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na san fu abi fu i eti go moo ete, ma enke fa u be taigi u kaba, na taa dei, na di fo, feifi dei fu a seibin mun fu baka yali, mi denki taki gaanse sama de a vakansi kaba, a meke moiti, mi dati, mi sabi kaba taki u man dati o de anda, yu, mi á sabi gi yu. Ma efi i wani sabi gi iseefi, bigin suku fa i mu kon na Papaïchton, bika enke fa a baala taigi u kaba, mi, a wan moi sani fu u go luku den sama di á go sabi anda ete, a liba, fu u go sabi a liba, a de fanowdu, bika te i o go e taki, i á mu taki a yee mi yee, i mu taki mi be go si. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na u be taigi u taki u meke kontaki anga baala, yu tu, u seefi be si a nombu kaba fu wani tu, ne wani moo informasi na a sani ya tapu, u meke kontaki anga Wi Lutu Media pe u e tyai wi go miti den baala seefi fu anga den taki go moo fawe abaa a sani ya so. Na u poti da fosi na alikiman anga lukuman di be teke den ten tide, kon aliki wi, fu be taki abaa a Jeux Aluku ya so. Den baala ya so, mi gi u da fu di u be kon miti u ya so, tyai informasi kon ya so, bika a be so sani di u seefi á be sabi. Na mi denki taki u o miti le 3, 4, 5 na a se fu Papaïchton na anda, ma fosi u miti na anda, ala den informasi di i wani sabi abaa a Jeux Aluku, i kan e suivre Wi Lutu Media, bika u o kon na a communication tapu go moo fawe. U pasa wan bun neti go moo fawe, sondee feegete, weekend u de, kenisi kenisi anga u seefi. Ciao, ciao. Pee wan poku seefi ya. Manda u pee maintenant. La régie, ya, quoi beaucoup toi? Na ki wan aliki ya. Ba, na ki wan aliki. Tingo aliki. Baala, wan aliki, wan aliki fosi u gwe. Allez, fada u du. Wan sama taki efu u o poti a yampa a ini. Da a leisi u o poti a yampa a ini. Sama? A yampa. Sama na yampa? A yampa. Ya, yampa. A wan jeu to. Da wan elo to, bia, elo. Ne meke mi si wan fu mi. Elo, oli. Ye, ye. Oh, i á be fusutan. I á fusutan. A yampa. Na elo to, i sa san elo to. Mi sabi elo, oh, ne ka yampa. A yampa. Ape elo kaba. Ape u e meke pee tu se se liba to. Mi sabi, mi ná sa ti piki o ya. Ma mi si sama sikiifi a yampa namo, mi si enke wan sama be e kai so. Oh non. Mi si sikiifi a ini a chat. Fa anga a yampa. Ok. A be fusutan. Ya luku sama e kai en so, yampa. Aji? Fa a sani fu e gwe e kon so ba? A réseau namo e merde so. Ma den sani be e si en na fa? Oui. O kon taki a o ya be e si en? Non, a be e si en. Non, non. Ya, i mu komoto na den o. Sa i de e go a Starlink bia? Starlink. Wees ke watch. La régie de la télé ? Mais le micro ça va. Ok. Starlink. Depuis sa création. A man e mbeti a kon gi yu, na kosi mbeti a gi i, na anga dede fu mi seefi. Ma u piimisi, a man e mbeti a kon gi yu, na kosi mbeti a gi i, na anga dede fu mi seefi. I kan taki a kande di den o bali, a man de di den o bali, na a switi a switi gi den, meke den bali a mbuso gi i. Taki mi mama, u piimisi, na man e mbeti a kon gi yu, na kosi mbeti a gi i, na anga dede fu mi seefi. Anga a uman anga man libi Gadu, a so a be de a kaba, a ná tide fosi a sete meke sama e wani gi sama e. Na mi taki deti so, u piimisi, swagi mbeti a kon gi yu, na kosi mbeti a gi i, na anga dede fu mi seefi. Papa, te wan, efi i mu teke wan uman, ne na dati mu meke i dede gwe. Yu uman di wani i ete, da fa a o du anga den? Prr, prr, muyaga u taya, mi á be sabi so fi yu. A seni gi mi a ondoo go tapu pe mi o de, mi o yee gi i. Ganga du di da bai baki ya u, ne i taki i fende busa ni, i kai mi busi baki ya u. Dati wani taki konkoni. Di mi be kii den konkoni, ala den de anga i de. A di i da bai a baki ya u, ya sa fu na sama. Ne a sabi taki a sabi bun, a now fosi mi e si yu. A sitoon bodi, ma sete, te yu o dede fu beli yu. Di den de kaba, den tyai gwe a geebi. Di den lolo yu anga den koosi, den gandi. Di den gi ana fi i subi kwaso, den sumee lata yu. Ini wan dei ya gwe a ini, a i mma di a i pisi. Ya lobi, a ná o nyan den, den gaanwan toto yu. I de a ini sabana, ya o fende buta peesi moo. Kolindolo, muyaga u taya, mi á be sabi so fi yu lobi. A seni gi mi a ondoo go tapu pe mi o de, mi o yee gi i.